ตังจอง วันนี้เนาะ เวลาบ่าย 3 โมงโดยประมาณ ก็มาปบมาปะกับตนโตแห่งอาตมาภาพ ตุลุงหนันชัยวัฒน์นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ รายการนี้เปิ้นใส่ชื่อว่ารายการสาระธรรมยามแลงเนาะ บางเตื้อบางทีนี่ก็ตุลุงบ่ได้อยู่ก็ท่านพระครูเปิ้นจัดแตน แต้มว่านี่ตุลุงก็จัดแตนเปิ้นไป ก็เอี้ยะเนาะ บริหารเวลา ก็ตุลุงก็มานั่งถ่ายอยู่นี่ มันนี่ได้ไปไหนดอก อยู่กับศาลาเตียวเข้าเตียวออก มาตางห้องสงฆ์พองก้า เตื้อก็มาหยิบหลับหื้อหน่อยหนึ่งก้าเอี้ยะเนาะ แล้วก็ไปผ่อตางศาลา ศาลาเปิ้นมาหื้อตุลุง เปิ้นมาแป๋งโฮง มาก่อฝา ก็เยียะไปนะ ตามตี้ปัจจัยมีเล็กน้อย ศาลาก็มาสองคน มากั๋นสองก้อ สองคน สองพ่อแม่ เนาะ ปี้น้องใต้ฝีมือเปิ้นดี ก็มาจากอำเภอสารภี จ้วยกั๋นไปกั๋นแป๋งไปเนาะ หมดงบก็ยัง วันนี้ก็มาปบมาปะกั๋น เป๋นวันพฤหัสเนาะ วันนี้นะเนาะ เป๋นวันพฤหัสตี้ 3 โอ้ วันนี้วันตี้ 3 แล้วกั๋นเนี่ย ของเดือนกันยา พุทธศักราช 2563 นะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปไวเนาะ กะเดียวก็มืด กะเดียวก็ค่ำ เดียวก็วันศุกร์ เดียวก็วันเสาร์ เดียวก็วันศีลเนี่ย วันเวลาก็ล่วงเลยผ่านไป แต่เจ๊านี่ก็แต่เฮาปะกั๋นน่ะ ตี 3 เนาะ เดี๋ยวนี้มาบ่าย 3 โมงแถมแล้ว โอ้ วันเวลาก็มันก็ไวเนาะ ว่าคนบ่าเดี๋ยวนี้อายุ 60 70 เนี่ยยังบ่เฒ่าเนาะ เออ ยังบ่เฒ่าเด้อนะ คนเก่าคือผ่อลอเนาะ อย่างครูบาเจ้าสิริวิจัยโย ครูบาเจ้าศรีวิชัย เปิ้นละสังขารไปไว 60 ปี๋สะดาเนาะ เฮาผ่อฮูปผ่ออันภาพเปิ้นน่ะสีเทาอะเด้ เออ เปิ้นผอมบางนะ ครูบาเจ้า ครูบาปอเนาะ ครูบาหลวง ครูบาเจ้าศรีวิชัย วัดบ้านปาง แต่ผ่อเฮา ผ่อละคนเฮา เดี๋ยวนี้เปิ้นใจ๋ใส่โตดีละ หรือว่าเปิ้นผ่อสังขารเฮา อันของโตเก่าดีอะ หรือว่าเปิ้นใจ๋ใส่สุขภาพร่างกายดีอะ ดูเหมือนเปิ้นบ่าเฒ่าบ่าแก่ ยิ่งเปิ้นออกกำลังกาย ทำการทำงานสม่ำเสมอ ออกกำลังเป๋นบางครั้ง กินอาหารตี้มีประโยชน์จะนะ แล้วก็ใจ๋ใส่ร่างกาย ดูแลร่างกาย เฮาผ่อเปิ้นก็ยังสีหนุ่มอยู่ตลอดเนาะ ฉะนั้นก็ขอก้อยดูแลร่างกายเนาะ อย่างตุ๊ลุงเนี่ย ก็ผ่ออยู่เหมือนกั๋น รูปร่างลักษณะมาตึงบ่งามโด คะแนนมันเจ็บหัวเข่า มันเจ็บปีนนี่ก็ดีแล้วเนาะ อันงามงามเนี่ยมันเกี่ยวอะนะ แต่ว่าข้อนั้นมันจะไปเจ็บ หัวเข่า จะไปได้ตะลุก มันก็ตึงตะอยู่ดีอะเนาะ มันไปห้ามมันได้จะได้เนาะ เปิ้นไปได้ เฮาก็ไปได้ อี้นาดีนะ เปิ้นไป เฮาไป เปิ้นตาน เฮาตาน เออ เปิ้นกิ๋น เฮากิ๋น อี้นะ คือสบาย อย่าไป ได้สบาย อี้มันม่วนอกม่วนใจ๋ เปิ้นจะไปกิ๋นหั้น จะไปตานตี้นี่เนาะ ติดสอยห้อยตามเปิ้นไป เนี่ย มันม่วนเนาะ มันได้มีหยังอ่ะ มา เสื้อผ้าของตึงมีนี่ ต จ ว ก็จีวรชุดเดียวอ่ะ เที่ยวทั่วไทยอ่ะ ท ท ท ด้วยจีวรชุดเดียว ชุดนอนชุดเที่ยวก็ชุดเดียวกั๋นเนี่ย มันสบายแต่ มันต้องมีสัมภาระอันยากนะ ไปก็ เออ ไปนอนแฮมแกมมื้อก็ดี ไปชุดเดียวเนี่ย ศรัทธาเอ้ย มันจะว่าหยังหนักหยังหนาเนาะ เอามาแล้วก็มาซักเหเอง เพราะนั้นศรัทธาญาติโยมตังหลาย มาปบมาปะกั๋นในรายการสาระธรรมยามแลงเนาะ เมื่อเจ๊านี้ก็มีศรัทธาญาติโยมตังหลาย เปิ้นก็โทรกั๋นมาจัดหลายเหมือนกั๋นนะ เปิดสายฮับเจ๊านี่นะ แล้วก็ต๋อนบ่ายนี่ก็เหมือนว่าเน่อ ศรัทธาเน่อ ไผ ตี้ว่าโทรบ่ติด โทรบ่ได้นะ บ่าเดี๋ยวนี้คนตี้เปิ้นลูกเจ๊าเนี่ย เปิ้นไปก๋านไปงานกั๋นหมดแล้วเนาะ ไปใช้บ่าลำใหญ่ก้า ไปฮับจ้างก้า ไปทำก๋านทำงาน เฮาก็ต้อง ตอนตี้เฮาเปิดสายก็ติมตีเนาะ เปิดสายไปก็ติมตีไป วันนี้ก็ตามตี้ ตุ๊ลุงว่าไว้เนาะ วันนี้จะเอาธรรมมาว่าเนาะ ธรรมเมืองนี่กะ ภาษิต กำสอนนะ เออ มันเป๋นกำบ่าเก่าเนาะ มนต์น่ะ สะท้ายาวอยู่พอสมควร เฮาจะแบ่งกึ่งเนาะ เออ แบ่งกึ่งว่า เออ กึ่งหนึ่ง ก็มาเตะตังเนี่ย คันเฮาเตะตึงหมดเนี่ยมัน เฮาจะบ่ได้เปิดสาย มันจะยาวไปนี่นะ กึ่งหนึ่งเอ๊ะกะ แล้วก็แหมกึ่งหนึ่งก็เอาไปเตะชั่วโมงที่สอง เออ มันก็บ่ใจ้ขาดตอนน่ะเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาก็ต่อไปหั้นเองอะ แล้วก็มีเคล็ด หยังลับหยังสักหน่อยนี่นะ มันก็ตี้ได้เก็บไว้เนาะ ก็มันต้องมีทำการบ้านอะ อันนี้ก็กะเดียวค่อยว่าเนาะ ก็เก็บไว้เหมือนกันนะ เข้าออก เข้าออกอยู่เนี่ยนะ เออ แต่วันนี้ก็เอาธรรม เอาธรรมอาจารย์ยอดเข้าใส่ เปิ ดฟังไป ศรัทธาตังพี้นะ ตังโซนดอยหล่อ โซนจอมต้อง เวียงหนองหล่องเนี่ยนะ ก็จะได้ยินสถานีตังคืนเนี่ยกะ คืนจอมต้องเนี่ย คืนวัดห้วยตองสักนะ ก็จะมีอย่างเงี้ย เพราะว่าเป๋นคืนหลักของเฮา ก็ขอบคุณตังคืนเฮาเนาะ คืนเฮาก็มีวัดฝายหิน สถานีวิทยุเพื่อการศึกษา แล้วก็พระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เนอ วัดฝายหินเนาะ โดยเมตตาธรรมอาจารย์ ท่านพระครูวิสุวัฒน์ สมุวิสุวัฒน์ วรกิจโจ ตึงเจ๊าตึงบ่ายเปิ้นผ่อใจ๊ใส่ดูแล เครื่องส่งเป๋นอย่างดีเนาะ เออ แล้วก็ขอบคุณตังวิทยุของคณะสงฆ์อำเภอฝาง โดยมีเมตตาบารมีธรรมหลวงปอพระครูสุจิตานุรักษ์ เจ้าคณะอำเภอฝาง FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์นะ ตั้งอยู่ ณ ตี้วัดพระบาทอุดม วัดน้ำบ่อสาวา สำนักวิปัสสนาเนอ ตุปีเลิน เปิ้นก็ได้ควบคุม เจ้านี่เสียงสะท้อนไปหน่อยเนาะ เสียงสะท้อน มันเป๋นเอ็กโคไปหน่อย มันเปิดอินเทอร์เน็ตซ่อน เป๋นหยังอะเนาะ จับใจความได้อยู่ สถานีวิทยุ ตังนี้ทำเนาะ บ้านทุ่งเรดิโอนะ โดยของปอดม แม่เทียมวรรณ พุทธวงศ์ อันนี้เปิ้นก็ถวายเวลา 1 ชั่วโมงก่อนออก ก่อนถึง 4 โมง ตุ๊ลุงก็จะต้องกล่าวกำขอบคุณ แล้วก็ลาคืนปอดมเนาะ บ้านทุ่งเรดิโอ 89.50 นะ เปิ้นก็ถวายเวลา 1 ชั่วโมง แล้วก็สถานีวิทยุ 98.75 วัดห้วยตองสัก อันนี้ก็ตั้งอยู่ตี้วัดห้วยตองสัก ตำบลโขงเปาเนอ พระครูวาปี วรมานิต เจ้าอาวาส พระอาจารย์ชวลิตชัยวังโส เป๋นพระเจ้าหน้าตี้ ตี้เปิ้นก็เกี่ยวสัญญาณไปเป๋นตี้เรียบร้อยเนาะ มนต์เสียงธรรมจากแม่แจ่ม 106.25 โดยเนอ โดยเมตตาธรรมหลวงปอพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงพ่อใหญ่เฮา เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม เจ้าอาวาสวัดบุพผาราม ตำบลช่างเครื่อง อำเภอแม่แจ่มเนาะ อาจารย์อุทัยก็เกาะเกี่ยวสัญญาณไปเป๋นตี้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็เปิ้นฟังตางระบบออนไลน์อินเทอร์เน็ต กำหยังก็ไอ้นะ ขอบคุณเนอ ฟังกันไป เอิ้นเอ่ยไปละเนาะ สถานีวิทยุ โอ้ย เป๋นบุญเป๋นคุณตี้เฮาได้ฟังกันเนาะ คันบ่มีเปิ้นนี่เฮาก็บ่ได้ฟัง สถานี คือหมายความว่าอย่างตี้สถานีตี้ตุ๊ลุงนี่นะ อยู่บนดอยนะ อาศัยหูดังเปิ้นหายใจลูก คันมันมีสถานีเปิ้นเปิดฮับ เฮาไปได้ยินตุ๊ลุงก็ โอ้ย ตึกเนี่ยกะ ตึกบนดอยเนี่ย แต่อันนี้เปิ้นเปิดลิงก์หั้น ฮับสัญญาณไปหั้นตี้นี่เอ้ยนะ ก็ได้ยินไปแผวดอยสะเก็ดปู้นนะดู ไปแผวสันทราย สันกำแพงกา ดอยสะเก็ด โพดแม่ออนปู้นนี่นะเนาะ ข้ามไปแผวหลายดอยปู้นนะ บ่ฮู้ไห้บ่ดีสักกำกะ สถานีฝายหิน ตั้งแต่เปิ้นเปลี่ยนเสาใสปิ๊งปิ๊งนะ ไปตางบ้านแม่ดอ แม่ปงดอนอะ แม่จัน แม่จันฟอง ปงดอน ข้ามไปแผวปู้นนะ ไปปุ้น ไปดอยขุนตาลเนาะ ข้ามไปได้ดอยขุนตาล ข้ามไปตังหลายดอยนางแก้วอี้นะเนาะ โพดไปแผวปุ้น ประตูสู่เมืองลี้ ไปแผวดอยโตนปุ้นนะ โยมเพชรเปิ้นก็โทรมา ฟัง 104 เนี่ยกะ เนี่ยฟัง คลื่นฝายหิน แต่เมื่อเจ้าก็ซ้ำดังมาตังไซเฮาไปนะ มันหย่อนมาตังเฮาไปนะ แดนดินถิ่นล้านนาเนี่ย เปิ้นเปิดเจ้า เปิ้นฮับ เอาละ ศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ ฟังกั๋นไปต๋ามสบายสบาย เป๋นก๋ำลังใจ๋ให้ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย ป้อหลวงแม่หลวง หมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย ไปไหนบ่ได้ก็อยู่บ้านอยู่จ้อง ฟังน้ำฟังธรรมไป เอี้ยเน่อหลวงเน่อ ต้องไปกึ๊ดหยังหนักก็ อยู่สบายสบาย ฮักษาสังขารดีๆ เน่อ ใค่อยากหยังก็กิ๋นนะ แล้วก็เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อลูกหื้อหลานไป ศรัทธาเนาะ กึ่งหนึ่งจะเตสน์เนาะ ก็เดี๋ยวอาจจะเตสน์ธรรมกั๋นเน่อ ภาษิตสัพพส รณ์นะ ภาษิตสัพพสรณ์ ก็เดี๋ยวก็มาเตสน์ กึ่งที่สองก็ชั่วโมงที่สองเนาะ แบ่งบ่ายกั๋น เอาละเน่อ จะใจ๊เวลาเล็กน้อย ก็เดี๋ยวจะมีเกร็ดเล็กๆ น้อยๆ ต่อธรรมแถมเอี้ยเนาะ เอาหื้อกึ่งหนึ่งก่อน จะไหว้พระเนาะ เฮาก็เตสน์เลยเนาะ มีพิธีรีตองหยังหนักหลาย เอาฟังธรรมกั๋นเน่อ เดี๋ยวเปิดไฟให้หลอดหนึ่ง ก็ว่าสีว่าโมไว้ เป๋นว่าเปิดไฟนี่ ส่องโหดลุงมา นะโมตัสสะ ภะ คะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อินทะโลเก มะนุสสะ อุปันนา สุสุสัง ละพะเต ปัญญันติ สัทธะโว ดูราสะปุริสะตังหลายตังหญิงจายน้อยใหญ่ ผู้มักใฝ่ เจยบานนะ จึงหื้อตานบ่ขาดบ่ประมาทเสียสิ้นใจ๋ อาจินกึ๊ดรอดบ่ละทอดภาวนา ปากั๋นมามวลหมู่พร้อมหน้าอยู่ฟังธรรม จุ่งดาจ๋ำฟังตี้เอาเป๋นตี้สอนใจ๋ ดังเฮาจักไขบอกเล่าเถิงกำบ่าเก่าเดิมอ่อน อันเป๋นกำสอนแต่ไทย กันว่าไผนำไปใจ๊กับตน จักเป๋นมงคลเลิศแล้ว ประกาศแคล้วภัยมารได้สุขเจยบานบ่ขาดนา ตั้งแต่จาติปัจจุบันนะ ก๋านดับขันธ์มวยม้างจากโลกกว้างเมืองคน ย่อมเอา ตนไปเกิดตี้ผาเสริฐเกษมศรี ได้สุขสวัสดีคำเจ้า บ่โศกเศร้าเครื่องกาจุม ศรัทธามวลหมู่จุ่งพร่ำรู้ยาวไป แปลงใจ๋ใสจื้นจ้อย ติดต๋ามนาบัดนี้แด่เตอมนุสสา อันว่า คนหญิงจายมวลหมู่ อันค้างอยู่สงสาร มีประมาณหลายแหล่นับบ่แป๊ สังขยา 101 ภาษา เจื้อเผ่าพ้องนั้นเล่าใบบอด บ่ กึ๊ดรอดกองธรรม มักกระตำกรรมอันหยาบ คือกระตำบาปนานาบาป โดยมาจ่องหอย ได้ตกต่ำก้อย อเวจีเสวยตุ๊กข์ขี้หลายแหล่ บ่เว้นแว่คืนวัน พ้องก็มีพญาตานองอาจ รู้ฉลาดกองดี รู้เว้นหนีกระตางถ้อย มักใฝ่หอยตางบุญนะ มีศีลหนุนบ่ขาดบ่ละสา จึงได้ตี้ข้าเตี้ยงเต้า บ่โศกเศร้าก๋านใด ได้สุขใจ๋จื้นจอย ดั่งใฝ่ฮอยผาถนา และนา ติสสะปะโมกขะอาจ๋ารย์ อันในโบราณกล่าวไว้เถิงลักษณะแห่งคนโลกใต้ดูแควน ไผบ่แหนละขอดก็คือคนตี้ใบ้บอดปาละ มักอัน มักจ๋าใค่จ๋ากำเล่น หื้อคนเขาได้ตื่นเต้นตกใจ๋ มักจ๋าใค่กำหยาบเป๋นกำบ่สุภาพนานา ใค่กำมุสาปินปอก กำสอกกอกจะใจ๋ หื้อคนเขาได้เดือดไหม้เครื่องขี กำบ่มีแป๋งใส่ กำบ่ใหญ่แป๋งหา แถมประก๋านนึ่งนั้นนา หยาบจ๊าจั้งโหมต่อตา งดงานมักกิ๋นอาหารเน่า บูดเน่า มักนุ่งผ้าเก่าอันเหม็นสาบ กิริยาก็บ่สุภาพต๋ามดี สิบประสาทบ่มีกับต๋น มักเป๋นคนขี้คร้านมา มักพ่านญาณนา กั๋วก๋านเป๋นคนอินเอ็น ย้านเตยจากดาคนดังนี้นา เจ้าโลกลามาหากดูแควน มีใจ๋แก่นแหนง ใน แถมประก๋านนึ่ง กันว่าเขาจักมาจักใจ๋ปันเข้าของ ก็มาป๋องไปจ๋องห้องกล่าวจี๋ เป๋นกำดังนั้นดังนี้จะใจ๋ เหลือมักเก็บเอากำเหนือกำใต้ไป เถื่อเอากำเหนือไปกล่าวปกปันเขาไปมา อันจักจ๋องบ่าปา หื้อต้านผิดเถียงกั๋น ลางเตื้อก็มาไขปันต้านเล่าอันกำ ค้นกำอันเก่า ค้นกำเอาอันกำอันเก่าเมินนานมาเล่าขานแถมใหม่ ลือยืมของน้อยใหญ่เขามาบ่ฮู้จักหาตอบสาย หื้อเจ้าของได้ร้อนร้ายหาเครื่องขี ถามมา มาถามหาหลายตี้หลายหน ลางเตื้ออู้ก็อู้ยกยอตั๋วว่าเป๋นคนหลักคนฮู้จ๋า อวดอู้ว่าต๋นฉลาด ใผบ่อาจเพียงตั๋ว มีกิเลสมัวหอบหุ้มมาหอดตัณหา ก็มัวดำ ลางเตื้อเขาก็มาจักกระทำก๋านมงคล ก็ป้อยไปจ๋าสนเก่าถ้อยเป๋นกำถ้อยนานา ดื่มสุราน้ำเหล้าจะไปจ้วย ไปจ๋ากวน คนหนุ่มเฒ่าหญิงจายหื้อเขาได้เดือดร้อนหลายอ่าวไม้ หื้อเขาได้เคืองขีเป๋นคนบ่ดี กล้าหยาบจื้อว่าเป๋นคนบาปจังไร บ่มีใผละขอด คน เขาเตียงตาตุ้มตอดไก่อันนี้แหละนา แถมประก๋านนึ่งใส่คติธรรมต้านนาไทยโบราณ ได้จ๋าขานกล่าวอู้ว่ากั๋น ใคร่ฮู้ยังเมียของตั๋ ว อันปัดปั๋วอยู่ใก้ตัง ข้าใจ๊หญิงจายมิตรสหายมวลหมู่ อันขึ้นสู่โลงหา ว่าเขานั้นนาจักหลักเล่าลาแต่ใส หรือว่าจะกล่าวไว้ได้ หื้อเล่าได้ วำไว้ถ้อยจ๋า เหตุว่าหันแต่หน้าบ่หันใจ๋ กำโบราณไขกล่าวถ้อยว่า คนใหญ่น้อยหญิงจาย จักรักเราดังหมายน้อยมาก หรือเขาว่าแต่ปากเอางาม ใจ๋บ่ตามเอื้อ ฝ่ายเอื้อก็บ่ก่อเกื้อแป้งปันกัน ว่าเขาใคร่ กันว่าเราใคร่หันแลรู้อย่างนางกิ๋นกู้เมียรัก หื้อดูยามเราไข้เป๋นนักจักใกล้ตาย จักดูสหายหลายแล หื้อดูยามเมื่อเราตุ๊กข์แก่ ตุ๊กข์หนักแก่เคืองขี จักดูตาสีข้าใจ๊ จักดูได้บ่ยาก ดูยามเมื่อหากเขาลำบากหนักก๋าน จักดูจ๊างไปสานตั๋วใหญ่ หื้อดูตั๋วควายเถิงหาง จักดูนาง หลายแลก็หื้อดูเถิงแม่ จักหันดูปงปันปี้น้อง หื้อดูยามเมื่อเราตกสู่ตุ๊กข์โศกต้องเคืองขี ยามเป๋นดีนั้น เราป้าน้ามี มากเต้าถ้วยมา เมื่อยามว่าเราอนาถา ต่ำจ๊า ป้าและน้าก็มาหายโหน เมื่อเราจนเสี้ยงตี้จักไป เปิ้งปี้ก็เจ็บต๊อง จักไปหวังเปิ้งน้องก็มาเจ็บใจ๋ บ่มีใผเผา คนได้มากล่าวว่าอู้จ๋าเติง กะกึ๊ดล้ำเปิงในใจ๋ กึ๊ดล้ำเปิงใจ๋เหลียวตั๋วคนเดียว นั้นไซจักเป๋นตี้เปิ้งได้ดีหลี โบราณมีว่าไว้ว่าอย่าได้ หนี ว่าอย่าหื้อได้หนีหายแลนา แถมประก๋านนึ่งไซ คนน้อยใหญ่หญิงจายผู้มีบุญหลายมากกว้างอันล้ำเปออันปั๊มเปงสร้างมานาน ยามได้เจยบานจื้นจอย ตุ๊กข์กาดก้อยหายหนีปัน ดังคนวิบากมี เอาไม้อันตนสร้างไว้ ปางหลัง มาตันยังจาตินี้ บ่อาจหลีตางได้ ได้ตุ๊กข์ใจ๋ไม่เดือดเกื้อ ตุ๊กข์ยามเมื่อเกิดหัวตี ก็มาเป๋นตุ๊กข์ขีหลายแล ตุ๊กข์เมื่อยามแก่เฒ่าแก่ช รา ทุกขเวทนาแต๊ไซ คือตุ๊กข์ยามเมื่อกะใก้จักตาย คนหญิงจายลางพ่อง ฮู้แจ้งจ่องตางดี ได้ฮู้เว้นหนีตางบาปอันกล้าหยาบทารุณ ได้สร้างกุศลบ่ขาดบ่ประมาทละสา ยามจักมรณา กาบะก็บ่ลำบากเคืองขี ส ติมีตั้งมั่น บ่ไหวหวั่นเววา ย้อนว่าบุญมาจ้วยก๊ำ หื้อได้ล่วงล้ำตางผ่าน แถมประก๋านนึ่ง เฮาคนหนุ่มเฒ่าหญิงจาย จุ่งจ๋ำหมายอย่าขาด ว่ายามมีพยาธิกับตั๋ ว อย่าเมามัวละไว้จักปาหื้อได้เป๋นหลาย ควรรีบผ่านภัย อย่าจ๊ารีบรักษาเร็วปัน บ่หื้อมันล้ำโลน อันจักเป๋นตนปะวายา บ่หายเมื่อนา ได้ตกต่ำจ๊า ตวยมาแลนา แถมประก๋านนึ่งนา ขอบอกไว้กำแต่ไท้เดิมอ่อน ถ้าได้จะสอนบอกกล่าว หื้อฮู้ข่าวต๋ามมี เถิงกองอันบ่ดีถ้อยหลาย จุ่งก้อยแก้ไขใส่ใจ๋ กองอันใดบ่ถูกบ่ควรจะ บ่ควรจักผูกแป้งปานนะ ควรปากั๋นละขว้างตี้ขว้างกลางผาม กองใดงามควรใจ๊ ควรเก็บไว้ในใจ๋ เอาเตือนสติตนไป ค่ำเจ้า เพื่อหื้อเว้นตางบาปเศร้าจุประก๋าน จักได้สุขเจยบานจื้นจอย สมดังใฝ่ห้อยผาถนา เกิดเป๋นมนุษย์สาลุ่มไต้ อย่ากระตำตนเป๋นดังหมาสองหัว อย่าเป๋นงัวสองตาง อย่าได้เป๋นคนแบ้วบางนกหนู มักไปจุอวดอู้ว่าตนเป๋นหมู่สู่เขา หื้อเขาได้หลงมัวหลงเมา เจื้อกำถ้อย ได้ตกต่ำก้อยเคืองกาเถอะ พระเพียเป๋นดังหมาหลายเจ้า หรือว่าเป๋นดังบ่าวหลายนา ย อย่าผ่านผายขึ้นล่องอันเป๋นจ้องปลาว่าย อย่าถ่มน้ำลายขึ้นฟ้า อย่าขี่ม้าแข่งตะวัน อย่าได้สอนปันนักปราชญ์ผู้ฉลาดเมธี กำโบราณมีแต่ไท้ จุงจำไว้ อาเป๋นอาจิน ของบ่กิ๋นก็ยังฮู้เน่า ของบ่เล่าก็ยังฮู้ลืม ของบ่เล่าก็ฮู้ลืม กันว่ายืมเข้าของผู้อื่น อย่าลืมยกยื่นแต่หน้าตอบ จึงจักแม่นจอบต๋ามกองธรรมนะ ต๋ามกอง อย่าลีป่องตางบาป หื้อมันหาบตางบุญ ผู้มีคุณคือป้อ แม่ กันว่าคนเฒ่าคนแก่ มีศีลมีธรรม ลูกหลานก็มาคบยำกลมเกล้า กันว่าคนเฒ่าปากว่าปากจะลาย มักจมซ้ำมาบ่หาย ไผก็บ่ สู้กัน คนเฒ่าเก่าอู้จ๋าหวาน จุมลูกหลานก็มาลักแต๊ลาว เหตุดังนั้นจุมคนเฒ่าหญิงจาย ควรกะเน่งหมายคือถอย อย่าได้ถี่ย่อยตางบ่ดีแลนา เอา ละศรัทธา กึ่งหนึ่งแล้วพอดี กึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะเนาะ เอาเฮ็ดตะอี้กั๋นเน่อ นี่ย่อมานี่เนาะ ก็เดี๋ยวมันจะมีหยังว่ากะ มันจะแผ่วปลายเหมือนว่าเนาะ นี่ติดตังเด้อเนาะ จบแล้วนะลุงเอ้ย เอาเฮ็ดตะอี้ก่อน เอาเบ็ดเตอร์เล็ดมาแสกตะเมียกะเนาะ ต๋ามตี้ได้เล็บมาเนาะ เป๋นธรรมภาษิตสัพพสรเนาะ กุกุมามะพอง เป๋นธรรมตี้ว่าสอนจะดี โต้ แถมภาคหนึ่งซ้ำสอนดีเนาะ แถมภาคหนึ่ง กำบ่าเก่าตังนั้น ศรัทธาญาติโยมตังหลาย การเฮาว่าไป ว่าไปนะ แล้วเฮาก็อัน เฮาอธิบายตวยนะ มันก็เป๋นกำตี้ตุ๊ลุงเกยว่าเนี่ยนะ มันอยู่ในหนังสือ อยู่ในปอบ แต่เปิ้นเอามาเขียนเป๋นธรรมนะศรัทธา น้ำธรรมกำสอนเนาะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีนักหลายนักหนาปะปาน 84,000 พระธรรมขันธ์นะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย มันตึงมีกู้กั๋นเนาะ ดีก็กู้กับบ่ดี ฮ้ายก็มีดีเนาะ มีบาปก็มีบุญ มันตึงมาตวยกั๋นนะศรัทธาเนาะ มีบุญก็มีบาป มีมืดก็มีแจ้งเนี่ยเนาะ มีมื้อคืนก็มีกลางวัน มันตึงมาตวยกั๋น เฮาจะมีดีหื้อหมดไอ้เนี่ย โอ้ ก็เมืองสวรรค์เมืองนิพพานบ่เนาะ แต่ว่ามันมีหยัง อย่างพระพุทธเจ้าเนาะ เปิ้นเกิดมาทุกปางทุกปางเนี่ย มันมีโด มีหยัง มีกู้อริ หรือว่ามีผู้ตี้จะมา คอยตี้ว่าจะทำลายกั๋น อย่างเตวทัตนี่เนาะ พระเตวทัตนี่ก็เป๋นเครือญาติกั๋นเดียวแต๊ๆ มาบวชเปิ้นกั๋นแต๊ๆ ก็ยังคอยตี้จะประหัตประหารก้านี่ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง กิ่งบ่าหินผาหลวงตังบุญมาใส่ ถูกพระบาทไถ่ของเปิ้นจนปอดจ้ำนี่นะ จ้ำเลือดเนี่ย หวังปลงพระชนม์บ่ลอ มันก็มีนะศรัทธา เตวทัตนี่เป๋นโตกังขา ธรรมมีเตวทัตเนี่ย อย่างว่าเกิดมาเพื่อเสวยพระชาติ มาเป๋นพระเวสสันดรเนาะ ก็มีปู่พราหมณ์จุจกเนี่ย ปู่พราหมณ์จุจกนี่กัน มันมาขอก้ามหยังก้าเอ๊ะนะ พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้สั่งสมปานนะ พระเวสสันดรนะเนาะ มันกู้กันโอสถาเนาะ ถ้าว่ามีตำรวจนี่นะ ก็มีกับผู้ร้าย มันสมดุลกันนะ ก็มีกับตำรวจ มีผู้ร้าย ก็ตำรวจไม่มีงานทำเนี่ยเนาะ มันเป็นของกู้กันเนอะ ศรัทธาเนอะ ใจเฮาก็เหมือนกันนะ มันมีใจตึงกุศลและอกุศล แล้วแต่ว่าอกุศลมันจะหนักจะน้อย กุศลมันจะหลายหรือว่าจะน้อย ก็พยายามเนาะ เปิ้นก็บอกว่า หื้อฝึกตนฝึกโต หื้อฝึกตนฝึกโต อย่างตุลุงว่านะกะ มีความฝึก ฝึกฝนในโต ฝึกนะ ก็คือฝึกจิตฝึกใจนะ ถ้าว่าเฮาฝึกจิตฝึกใจเนี่ย มีใจขุ่นข้องหมองโมวตลอด เฮาลองไปกันในภาคสนามเนาะ เฮาบ่เคยรับได้ยินนะ ได้ยินไผมาด่าเฮาสักเตยนะ แล้วเฮาลองไปภาคสนาม แล้วไปตังในบ้านเขาด่า นะ เจ้าบ้านเจ้าช่องด่าก็ เฮาจะอดได้ก่อ การเฮามีความเป๋นใจเฮาหื้อมีสงบ จะมันเตอะอี้นะ ปล่อยเขาด่าไปอี้นะ กันเฮาหุนหันพลันแล่น โอ้ หมอนี่มันด่าปอลอแม่กู ไปเยอะอิหยังกัน ไปตี๋กัน ถ้าว่าก่อการวิวาทนี่ ตำรวจเปิ้นจะปรับทั้งสองฝ่ายโดเนาะ ถ้าว่าเฮาฝึกดีแล้ว โอ้ จะมันเตอะ มีการระงับห้ามบันดาลโทสะ อันบันดาลโทสะนี่นะ มันมีเหมือนกันหมดแหละนะ มีทั้งหนักทั้งน้อย ตานะ เกยพองนี่เปิ้นด่านะ เปิ้นด่าแล้วก็ ถ้าว่าเปิ้นเล่าขวัญ หัวเปิ้นเล่าขวัญมาถึงแสนหนึ่งเลยนะ เนาะ อันนี้ก็ใจ้โทสะเนี่ย ระงับความหุนหันพลันแล่น ความเปิ้นเรียกว่าอารมณ์ชั่ววูบเนาะ อารมณ์ชั่ววูบของคนเฮาเนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยม ขนาดมหาปเรตนี่สุมาเด้อ เปิ้นยังได้ไปเข้าคอกนะ เพราะหยัง ระงับยับยั้งอารมณ์โทสักขิณานะ ไฟโด มันไหม้เฮาอะนะ ก็ทำให้ลืมโตไว้ลืมคิง อย่างเปิ้นเล่ามาก่อนนะ ไอ้ตัวนั้นน่ะดี ดีแต๊ๆ ศรัทธา เปิ้นดี เปิ้นไปฮับจ้างอี้นะ เปิ้นไปเจ้าหออยู่ เจ้าหออยู่ แล้วก็แม่เลี้ยงเปิ้นก็มาโตยเอาสตางค์เนาะ แล้วสตางค์เปิ้นก็มีเตอผัดผ่อนไว้กะ แม่เลี้ยงเปิ้นด่าอี้นะ เปิ้นเอาท่ามกลางคนหลวงคนหลายนะ เปิ้นก็อดเอานะ แล้วก็บ่ฮู้จักยั้งด่าติ๊กๆ เอกอะ แล้วเกิดบันดาลโทสะนะ พุทโธ สุมาเด้อ อยู่ดีมีสุข ไปเยียะเปิ้นนี่ จุ่มเปิ้นบ่ตายแล้วก็ยังแต่ว่าเปิ้น มันแค้นนี่เนาะ คือว่าเปิ้นโดนเหยียดหยามเนี่ย ก็เลยอารมณ์ชั่ววูบ เลยไปใจ้กรรมอยู่ในคอกพุ้นนะ ระงับกัน ไผระงับโตนี้ได้นะ โตอันโทสะนี่นะ ความโมโหโทโสเนี่ย จากที่ว่าแก้วมันดีแตกก็แตกเด้อไอ้นะ มันอดบ่ได้นะ อันนั้นเนี่ยน้ำตุ่นบ่ น้ำตุ่นกันตี้บ่นะ บุบไอ้นั่นแล้วไปนะ สำพองโพเมกัน เปิ้นถูกแม่นกันน่ะ เปิ้นปวดเตะหอเตะเฮือนลุบลุบลุบอ่ะ ต้มผู้มาก็แปลงอันนี้ ต้มผู้มาก็เป็นที่แปลงอ่ะ มันเมาในเนาะ มันก็เตะหมดอ่ะ เนี่ย ความที่ว่าโทสักขิณาเนาะ แล้วตุลุงก็ยังจะมีอันนี้มาเล่าเท่านั้น แต่เล่าเดี๋ยวนี้มันเต้นกัน อันนี้ ความรู้จักในการฝึกตน นี่ เอาไว้ชั่วโมงที่สองเนาะ ชั่วโมงที่สองนี่ก็ มันจะมีหลายเล่าธรรมนะ มันกึ่งดีเด้อเนาะ กว่าที่เฮาอาจจะอัน จะอธิบายตามธรรมนั้นก็จับพอดีอะ นะ เพราะนั้นวันนี้ก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เป็นวันพฤหัส พุธก็ยังมาอยู่นะ ศรัทธา วันพฤหัส วันพุธนี่ วันพุธนี่ก็วันศุกร์นะ โอ้ รู้สึกว่าศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมีการมีงาน หลายๆ ตี้ ตี้ได้ประชาสัมพันธ์ไป พองเปิ้นก็โทรกันเข้ามา อันตี้โทรมานี่ก็บ่ใจ้ไผซะเด้อ ก็ป้อก๊าแม่ขายโต๊ะ งานไหนก็เอาอะ เปิ้นก็จะไปขายโคอยู่เนาะ ก็เป็นธรรมดา ขอบคุณไปตังพี่น้องตังอัน บ้านหุงด้วยเด้อ นะ บ้านโฮงเปิ้นก็โทรมา บ้านโฮงบ้านไหนมันเจ้าเปิ้นโทรมาขอบคุณเด้อว่า จะออกรายการ ก็ออกอยู่ เอ้ยเนาะ ออกอยู่แล้วก็อัน เปิ้นก็ว่าเกยฟัง ก็ว่ายังออก ก็ว่านี่มาเตนเปิ้นเนาะ แต่วันนี้นี่ก็เป็นรายการของเฮาแต๊ ๆ มดงามนี่มันมักมันหมู ศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ มดงามมันมักมันหมู ศัตรูนี่มักไส้โตด โผดคุณนะ เปิ้นว่าโผดคุณ ตุ๊กจ่างลืมกุน นี่ อันนี้นี่เป็นกำบ่าเก่านะ มดงามเนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย มดงามมันก็อยู่ในถ้ำเหมือนกันนะ มดงามนี่มันชอบขึ้นตอนตี้น้ำมันหมู มีหยังหมดอะนะ การเอาไปเข้ากำเนี่ย มันยังมากูกันล้ำเหลือ อันมดงามเนี่ยนะ ศรัทธา มดงามเนี่ยกะ ก่อนนี่มดงามเอาแม่เพิ่มมานะ เอามาคบกันนี่มันก่อน ก่อนนี่เลี้ยงควายอันนี้ แล้วก็แมงซีขีดดินปิ้นห้อง ก็เอาแมงซีมีเขานะ เอาจูนกัน กันไฟยกดังตัวนั้นกัน มดงามเนี่ย อันมันสาบย้ำจะได้ดู ตุลุงไปเข้ากำ โต เหมือนอย่างมันแก่งอะ ก็ตึงวันมาเยี่ยมมานะ พอดี ปอเดิกปอเดินไปเข้ากำป่าแฮวดำซ้ำอะ แม่หลวงก็ แล้วก็ปอเดิกปอเดิน แล้วมันยามเจ๊ามันก็มาเถอะนะ ตอนนั้นเดิกมาแล้วเนี่ย เปิ้นดักวีดกันหมด เฮาก็ไข่มันหลับ มันได้ยินหยังสักอย่างนี่กะเนาะ กลางคืนวันนี้มันจะบ้านเฮานะ วันนี้มันจะวัดนะ มันกลางป่าแฮวนะ ก็เดี๋ยวมันคบเฮาอะ โปดโต มันอย่างนั้นฮะ เฮาก็อาบน้ำก่อนนี่ ลุ่มคบเฮานี่ปวดได้ลุกตึงคืนน่ะซะนะ เนี่ย มดงามมันมักมันหมู ศัตรูก็มักใส่โตดเนอะ ศัตรูเฮานี่นะมักใส่โตดนะ คนขี้โขด สะดือมันหิน มดงามนี่ว่า เตียน เข้ากำเนี่ย มันมีอุปสรรคอย่างตุลุงเคยว่าเนี่ย อุปสรรคห้าอย่าง เข้ากำนี่นะ มันมีอุปสรรคห้าอย่างด้วยกันนะลุงเนอะ เข้ากำนี่นะ เปิ้นแปลงตูบดุ้มก่อน จะมีเต็นท์นะซะนะ เปิ้นเอาเฟืองนี่ก็ซะเด้อก็ตอง ซ้ำเติมก็ปิ้นถุงปูนนี่นะ เอาไปอยู่กันเนี่ย เดี๋ยวนี้เปิ้นมีเต็นท์ก็ยังแควนหน่อย มันมืดนี่โด ก่อนนี่ปะโต แปงก็ปิ้นหางหุยหายนี่เนาะ ตุลุงก็ว่าเข้ากำป่าแฮวนี่ เอาผ้าเก่าไปหลายๆ เอาไปยัง เอาไปกังกังไว้เนี่ย มันถึงได้หัน อันนี้ปะโต พอทำบุญก็หันไปดาวง่อนไถหมดนี่ เปิ้นเรียกว่ามีอุปสรรคห้าอย่างเข้ากำ หนึ่ง ฝนตกห่าใหญ่ สอง มดงามไต่ มีนะซะนะ สาม ไฟไหม้ตูบ สี่ หมาหอนหมาเห่า ห้า ขี้เหล้าเดิด ก็ไปเข้ากำนะ ขี้เหล้านี่เดิดจะมาเตอะเนาะ มันหือมันปิ้งกูเฮาอะ อันนี้เป็นอุปสรรคเนาะ เอามาเล่าให้หน่อยซะนะ เนี่ย ศัตรูมักใส่โตดเฮา ศัตรูนี่มักจะใส่ จะหาเรื่องใส่หือเฮาปิ้นนิดอะนะ แล้วก็ไปโปร ดคนอยาก โปรดคนอยากไร้นั้น มักจะถูกมันเนรคุณทีหลังแน่ โปรดคนทุกข์คนไร้นะ คือจะมาเนรคุณทีหลังทีหลุนหาเหมาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะ เนี่ยเปิ้นว่า กรรมเก่าเปิ้นว่า โผดสัตว์ได้บุญ โผดคุณได้ลาว แต่ละปิ้นลักษณะทำนองแบบเนี้ยเนาะ ตามพ้องเปิ้นฮู้บุญฮู้คุณ โอ้ กึดยามมื้อฮ้อนก่อนนะ ตัวเอ้ย ยามมื้อเขาเนี่ย มีลูกน้อยสมปีสมปออะ สตุ้งสตังค์ เต้าเต้นอะ มายืมมาเฮากำ 100 200 อะ เดี๋ยวนี้ลูกเขาได้ดิบได้ดีอะ เขาได้ดีกับลูกนะ ลืมบุญลืมคุณหมดอะ เฮ้ยดู เออ มันมีนะ ศรัทธาเนาะ ฉะนั้นจะไปลืมคุณเนอะ ไปลืมบุญลืมคุณที่เปิ้นได้เอาสตางค์ช่วยเฮายืม เปิ้นยืม ยืมก็เอามาใช้ ก็เดี๋ยวจะมีอยู่เนอะ ธรรมเนี่ยนะ ยืมแล้วก็เอามาใช้ ตอนนี้ก็เหลือเวลาทำ 10 กว่านาทีจะเปิดสาย แล้วก็กระเดียวก็ตุลุงก็จะ เดี๋ยวตุลุงก็จะลาคืนของปอดมเนาะ รอบแรกนี่ก็จะหนาหน่อยนะ สายนะ รอบที่สอง ไผมันเต้นเอารอบที่สองเนอะ ชั่วโมงที่สองนี่ว่านี่แผ่วปลายหมดนี่ บริหารเวลากันไป ศรัทธาเนาะ ช่วยกันจัดรายการกันเนาะ ช่วยกันจัดรายการ ได้โทรก็เข้ามาปิ้นกำลังจิตกำลังใจ จำเตอตุลุงก็อู้กำตึก มันเหมือนเจ้านะ เจ้ามันโลงดีเฮ้ย เอาละเนาะ โทรกันเข้ามา 089 955 6506 เอ้ย สายแรกเป็นไผจ๊ะ เจริญปอน สายแ รกเป็นน้องเดียวครับ ชัดเจนดีเนาะ ชัดเจนดี วันนี้ฟังอากาศร้อนแต่ดูแต่ โอ้ แดดเสยแหล่แหละ ร้อนกายแต่ห้ามร้อนใจนะ เพราะว่าฟังธรรมะนี่มันจะทำให้เย็นใจเนาะ ลุงเนาะ แม่นอะ แม่นอะ มันจะทำให้เราบ่เครียดบ่หยังเนาะ เป็นกำลังใจให้ครับผม ขอบคุณน้องเบลหลายๆ เด้อ โอ้ เจ้านี่ก็ได้รับสายจากพระอาจารย์เอาหลักโดย เปิ้นก็โทรมาให้กำลังใจตุลุงนะ วัดสันเหมิง เจริญปอน สายที่สองตางใด ครับผม มาแล้วเด้อ โอ้ บุญนาบุญลาวขวัญเนี่ย โตกันปีนั้นแต่งอันนี้เราติมเป้าเนี่ย อาจารย์เอาหลัก มดงามเข้าปืนตูบด้วยนะ มันนึงเน็ตแต่เข้ากล่อมนะ เนี่ยกะ มดง าม มดงามกาฝนกันนะ มาถึงห้าอย่างเนี่ย มันถึงเป๊ะ หมด อุปสรรคแต่นะ มันหมด ก็อุปสรรคแต่แท้ เอามดงามขึ้นเฟือง โอ้ มันถึงอันแต่เนี่ย การเฮากินหยังขวางเหก็มันจะได้นะ น่าจะ มันเล่นไปนอน นอนเมื่อคืนน่ะ แล้วก็อ่างเผาเพียวอ่ะ เหลียวตั้งได้ หนาวก็หนาวอ่ะ แม่นเนาะ โอ้ มันมีมา มันมีหกอย่าง มีหยัง อาจารย์เอาหลักให้หน่อย ของหลวง เขาบอกเขาจะรับหมด อุ้ย ของหลวง โอ้ แต่กะได้ ซ้ำเติมได้เอาเสื้อเนี่ย พอตีไปเลยอะเขาอะ ของหลวง เขาบอกจะรับหมด อุ้ย นั่นกะ แล้ว ตื่นมานี่ มันมีหกอย่างกัน แต่แถมมา มีกล้อง อุ้ย แถมนะ โอ้ ขอบคุณ พระอาจารย์ เอาหลักหนักๆ เด้อ โอ้ เอี้ยกะ เอี้ยกะ โอ้ ขอบคุณเด้อ สาธุ อันนี้เปิ้นมาแจม มาแจมเนี่ย ช่วยกันจัดรายการดู โอ้ พระอาจารย์เอาหลักนี่เปิ้นโหแหลนดีกะ อย่างตุลุงต้องมี สคริปต์อะ เปิ้นว่า ต้องติ๊กติ๊กไว้แต่วันนี้ อาจารย์เปิ้นเนี่ย มันจะได้ติ๊กเนี่ยสักอย่างนะ เปิ้นอู้ไปได้ตลอดวันอะนะ เปิ้นโฆษกก็ได้ อู้หยัง เปิ้นละครก็นี่ พากย์ได้ นี่ อันนี้นะ เปิ้นเติมสีสัน เปิ้นเรื่องรายการของเปิ้นนะ ตุลุงผ่านซะเถอะ เรื่องอุทธาราเนอ ะ ทุกคืนวันอังคารเนอะ ศรัทธาเนอะ ตั้งแต่ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม จำปาสิทธิ์อันใจ เรื่องนี้อย่า ปิ้นเรื่องงานเต่าน้อยอองคำ อย่าให้ฟังซ้อมก่อนนะเนาะ แม่ครูเขาเปิ้นจะเอามาปิ้นละครซอ เปิ้นคำกันได้นะ ปดโตปอเศรษฐีนั้นบุบลูกมันนะ ปุ๊บนี่ก็ เจอบ่าวหอย เจอบ่าวหอยนี่จำได้ดีอยู่เนาะ ยังว่าเจอบ่าวหอยอยู่เนี่ยว่า เอามาทำแล้ว มาทำแล้ว สายมาทำแล้ว ตอนใดจ๊ะ ฮัลโหล โอ้ ไหว้สาครับ ปอนันพันธุ์บ่ ครับผม โอ้ ปอนันก็ฟังอยู่เนาะ ปอนันพันธุ์ ปอจานแม่อ่อน ตอนนี้ฮอดมาแล้วครับ ฮัลโหล ฮะ ตอนนี้ฮอด โอ้ แต่กะตอนนี้ก็แดดเสยแหล่เนี่ย ปอนันเอ้ย จ้ะ ถึงวันก็มันจะได้เปิดก่อนนะแอร์ วันนี้เปิดได้หน่อยแล้วนะ เดี๋ยวได้ปิดแล้ว วันนี้ 40 เปอร์เซ็นต์ มาเหมือนกัน ตกอ่ะ มันต้องคิดเปลี่ยนตกอ่ะ แต่กะ วันนั้นก็ วันนี้มันไปได้อยู่บ้านเนาะ อยู่บ้านวันนี้ไปไหน ดีกะ ขอบคุณหลายๆ เนอะ ที่โทรมานะ ครับ เนาะ มีหยังแนะนำก็บอกเนอะ สาธุ ครับ ขอบคุณปอนันนักๆ ปอนันพันธุ์นี่ก็แฟนคลับประจำเนอะ แม่อ่อนพวกกันนะเนี่ย เจริญปอน ไหว้สาเจ้า แม่จันติ๊บเจ้านี่มันเต้นเนาะ โอ้ แต่เจ้านี่เขาเต็กอะไรกับถึงเขาอะไรกับถึง เขาทำม่วนว่าจะชม ชมว่าทำม่วนดี ก็ติดเลยอ่ะ เจ้านี่ก็ติดทำเมืองนี่แหละ แต่กะเจ้านี่ติดทำอันเนี่ยกะ ที่อานิสงส์ในการจูงศพกา เสียศพส่งสการ ต้านขาปอแม่กา เนี่ยได้ นั่นจ้ะ แต่กะ กะ โอ้ มีความรู้ว่าจะชมประชมนี่นะ อดบ่ได้ เปิ้นมีอานิสงส์หมดอะนะ นี่อาจจะเป็นกำลังใจตู้ลุงก้องสักกำนี่นะ นั่น กะ ก็เดี๋ยวก็มีอยู่ อันเนี้ย ตอนนั้นชั่วโมงที่สองนะ โอ้ เปิ้นอันนี้กำบ่าเก่าเนอะ เปิ้นสอนจะเดีย เจ้า กำบ่าเก่าอะ ขอบคุณแม่จันติบหลายๆ เนอะ เจ้า โอ้ ไหว้สาเจ้า เกตกาลาม ฝากไหว้สาบารมีธรรมหลวงพ่อวัดเกตกาลามด้วยเนอะ ปิ้นตี้เคารพนับถือ เอาเข้ามาใหม่ 089 955 6506 เหลือแต่ 6 นาทีอะ เจริญปอ เจ้า ไหว้สาเจ้า ท่านพระคุณเจ้า แม่อยู่ไหน แจ้งหัวลิน อยู่เมืองฝางเจ้า แจ้งหัวลินเวียงฝาง แม่หยังก็เฮาหิลืมจื้อหอ แม่จันสีเจ้า แม่จันสีแหล โอ้ย เจ้า เจ้าฟังเสียอารมณ์ขนาดท่าน มันเสียงซ่อนหน่อยเนาะ มันซ่อน มันก้องกันฟังมาได้ เลย เจ้า มันเปิ้นเปิดอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตมันซ่อนกัน วิยะ แจ้งหัวลิน เจ้า โอ้ แต่เจ้าก็เลยบ่ฟังสักคำ อันนี้ไปฟังข้าไม่อีเอีย ไปปิ้นหยังก็หันมันฟังจับใจความบ่ได้ เฮาก็ไหลไปหาอันอื่นก็มี เจ้า อะกะเนาะ เจ้า เจ้านี่ก็มีปนนานนะกะ ขอบคุณเนาะ ปนน้อย เจ้านี่ก็มีปนน้อยบุญปันนะกะ ที่เปิ้นโทรมานะ กำลังใจ เจริญปอน สวัสดีครับลุง อันนี้น้ำตกแม่กลางมาแล้ว บ้านเมืองกลาง ปอบุญมี น้องตุ้มตุ้มก็มี ยี่ละ 3 โมง ดีแล้ว ที่เราจนกันนะ ผมมีตังค์ไปแล้ว ก็ต้องไป ครับ แม่นอะ แดดออกแล้วท่าน โอ้ แดดฮ้อนกำแล้วแหละ ครับ เป็นกำลังใจท่านเด้ โอ้ ขอบคุณกะ อย่าโทษ ตุลุงนี่เนี่ยมันเกยว่าไผเนี่ย ไผโทรมาตุลุงก็ฮับได้หมดอะ โทรมาอู้กัน ปิ้นกันวางใจหื้อตุลุกตุหลานเด้อ ตุลุกเก่าแล้วนะ มันเฒ่าแล้วนี่ ตุลุกเก่า ฮัลโหล นมัสการครับผม โอ้โห ไหว้สา ไหว้สา อาจารย์นิพนธ์ อาจารย์ครับผม ครับ เอาเลยเนาะครับ ครับผม เอาเลย ทำดีไว้ใครจะว่าจงอย่าหวั่น ช่างหัวมัน ใครอยากจะปากหมา ใครดำดีตีฉินช่างนินทา อย่านำพาพวกสัตว์ลอบกัดคน ยุให้รำ ตำให้รั่วแล้วชั่วชาติ ถือโอกาสกลั่นแกล้งทุกแห่งหน สันดานทราม ความอิจฉาพามืดมน ประพฤติตนต่ำช้าหมาไม่ปาน เป็นมนุษย์สุดดีที่ภาษา เจรจาเข้าใจไม่หักหาญ ที่ถนัดชอบกัดกันเป็นสันดาน เดรัจฉานชั่วยังยิ่งกว่าสิ่งใด สัตว์อัปรีย์นิสัยหนีไม่พ้น เสนียดล้นกาลีจะมีไหน ที่ว่าเหี้ยเห็นมันเป็นจัญไร ก็ยังไม่เหมือนคนพาลสันดานทราม อันนี้ก็อ่านมาจากหนังสือของท่านพระมหาเกษม อภินันโท ครับ เจ้าอาวาสวัดท่าสะต๋อย ตำบลวัดเกตนะครับ ครับ ครับ โอ้ ขอบคุณอาจารย์นิพนธ์เด้อครับ ครับ ไหว้สา ครับ โธ่ อันนี้นี่นักกลอน นักกลอน อาจารย์นิพนธ์เนาะ จากวัดพระธาตุดอยสะเก็ด ไหว้สาเนอ เจริญปอน ครับ ไหว้สาครับ มาแล้ว ป้อน้อยบุญปัน มาแล้ว มาแล้ว ตุลุง ฮะ ตุลุง เก้าอี้หา หาก็ออก 996 อ่ะ โอ้ 997 อ่ะ โอ้ แต่ โอ้ ผมไปเอา 996 เลยข้างเคียงเลย พอดี ของบ้านขายอ่ะ โอ้ พอดีอยู่ พอดีอยู่ มันก็มาได้ มันได้ 555 996 อ่ะ มันก็ออก 999 โอ้ เสียดาย เนาะ เป็นหยัง เป็นหยัง จ้างหาย จ้างตัว ครับผม มันจะหายเรื่องจ้างเป็นคนนะครับ 5-7 วันปะกัน ลุง โอ้ นับมื้อนับวันเนาะ แต่กะ แต่กะ ครับ ขอบคุณเนอะ โอ้ สองแล้ว ป้อน้อย 7 วันครับ แม่น ครับ ไหว้สาครับ สาธุ เป็นกำลังใจให้ลุง โธ่ เด้อ อันนี้นี่ นักฟังอาวุโส ป้อน้อยบุญปันเนอะ อันนี้นะ อ้าว ไหว้สา เจริญปอน ฮะ ไหว้สาเจ้า ท่าน ฟังอยู่เนอะเจ้า เออ แม่อยู่ไหน แม่อยู่บ้านสันป่าเหง ละปูนเจ้า โอ้ แม่หยังก่อ แม่จันติบเจ้า โอ้ แม่จันติบลูกเนี่ย ฟังอยู่เนอะเจ้า เออ เออ สันป่าเหงเนาะ สันป่าเหงเจ้า เออ อยู่อำเภอหยังเนี่ย สันป่าเหงเนี่ย อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนเจ้า อ๋อ เมืองเนาะ ตำบลเขือแจ้เจ้า เออ ตำบลเขือแจ้ คือมันจะ มันเป็นบันทาเด้ เจ้า ตำบลเขือแจ้ โอ้ ขอบคุณแม่จันติบหลายๆ กันเด้อ ฟังกำลังโทรมาเนี่ย มันได้ยินสักเตื้อนี่ ก็คือ กดไหนก็ได้ ฟังใน ฟังตลอดเนาะ เจ้า โอ้ ฟังตลอดเจ้า ดีละ ดีละ ฟังไปติ๊กๆ เนาะ พวกเจ้าก็มาอยู่เด้อ พวกแลงก็มาอยู่เนาะ เจ้า เจ้า ขอบคุณแม่จันติบนักๆ เด้อ เป็นกำลังใจ โอ้ เจ้า ขอบคุณ ขอบคุณ เจ้า พี่น้องตังปู้น สันป่าเหง เอาแหมสายนะ ขอเป็นสายสุดท้ายในรอบนี้ก่อนเนาะ สายที่ เจ้า 8 เจริญปอน ไหว้สาเจ้า อันนี้แม่พินนะ